Barka nda alwaati wane wo ra kaŋ i go. Wane wo ga ci maakadiyaŋ hinzanta kaŋ ay go no kande araŋ se, zarma ciina abajada cawyaŋo wane. Da ni ga fongu maakadiyaŋ hinkanta ra, i cabe care se mata kaŋ i ga te ka zarma ciina biiriizey masada, za biiriize sintina kaŋ ga ci ba ga koy bananta kaŋ ga ci za, yaadin masadayzey kaŋ ga ci a ga koy o. Hinkuna iri ga kande sanniize yaŋ, zarma ciine yaŋ wane, iri ga ni hantum, ga no borey ga faham ga tonton. Amma hala i ga sintin da wo-din, ay ga ba ay ma salaŋ masadayzey kaŋ ka taway yaŋ. Ma'ana, i ma ne masadayze fo neeya a ka sorro hinka care do, to, mate no i ga te ga ni caw? Nga no ay ga ba iri ma salaŋ a boŋ, hala iri ga koy sanniizey hantumyaŋo do. Sanday mata kaŋ ni go di ne wo, ni ga di beene, masadayzey go beene, ganda mo iri ka ka biiriize daŋ i ga, ga no iri ga ni fahinka. Ni ga di a sintina din, nga hinne no go kay, ga nango kaŋ a ka ihinka. Sohõ a, i m'a daŋ ba ga, a te ba, ba. Amma da a din, a ka taway yaŋ, ma'ana a hinka no i daŋ ba din jine, da i ga caw, i ga ne baa, baa. Araŋ di kaŋ i n'a candi no. Sintina wano ba, iri mana candi. Amma nango kaŋ masadayzo ka taway yaŋ, kaŋ ga ci a, a na ba din candi no, a ga te baa. To, nangu kaŋ ni di masadayze ka taway yaŋ, masadayze folloŋ ka taway yaŋ, to, a ga biiriizo din candi no. Naŋ ay ma guna afo koyne. Ni di ne mo, e no. Iri kande ba, iri na e daŋ jine, a te be, be. Amma da e din ka ihinka, da i na i daŋ ba jine, a ga ba din candi, a ga te bee, bee. Ni di, sintina wano, be. I ka ka e din, ihinka daŋ ba jine, a ga te bee. Naŋ ay ma ye guna masadayzo kaŋ se i ga ne i. Ni ga di masadayzo ba jine, a ga te bi, bi. Awo, amma da i din, a ka taway yaŋ ihinka, a ga ba din candi no, a ga te bii, bii. Sintina wano, bi. Nango kaŋ a ka taway yaŋ mo, bii, a n'a candi. Yaadin no da i ka o mo ga, araŋ ga di kaŋ i kande ba i na o daŋ a jine, a te bo, bo. Kaŋ o din ka taway yaŋ, da i n'i daŋ ba jine, a ga te boo, boo, a na ba din candi. Yaadin masadayze bananta kaŋ ga ci u, nga mo, da i n'a daŋ ba jine, a ga te bu, bu. Amma da a ka taway yaŋ, da u wo din ka taway yaŋ, da i n'a daŋ ba jine, a ga te buu, buu. A se, nangu kulu kaŋ ni di masadayze folloŋ ka ihinka, wala i ka taway yaŋ, to, i ga biiriizo din candi no. Da i sintin da sanniizo mo no, sanniizo din, ni ga sintin ka candi no jina, ga ni ma koy biiriizo ga. Da i to sanniizey hantumyaŋ ra, ni ga faham ga tonton. Naŋ i ma sintin da sanniizey kaŋ i kande araŋ se hinkuna. Sanday ne wo, ni di sanniize sintina, iri kande ba, a hinka n'a gana kaŋ ka ci i ka tawayyaŋ, ga ba kayne, ga a. To, sanniizo wo, d'i ga a caw, nga no ga te baaba, baaba. Araŋ ga di wala? Baaba. Ni di? Ba sintina din, i n'a candi, zama a ka tawayyaŋ. A ga candi no. Baaba. Ba bananta mo, i mana candi, zama a folloŋ no. To, ne iri ma ye koy sanniize hinkanta ga, i kande ka, i kande a tawayyaŋ, i kande ya, i kande i, nga no ga te kaayi, kaayi. Ni ga di ka din, i n'a candi, zama a hinka ka a jine, kaŋ ka a candi. Iri ma koy sanniize hinzanta ga, i kande ba, i kande o, nga no ga te bo. I kande ra, i kande o, nga no ga te ro. To, d'i n'i daŋ care ga, nga no ga te boro, boro. Ga sanniize taacanta, i kande a, i kande la, nga no ga te al, al. I kande fa kayne, i kande a jine, nga no ga te alfa. I kande ga, i kande a. D'i n'i kulu daŋ care ga, a ga te alfaga, alfaga. Sanniize guwanta, i kande ta, i kande a hinka jine, ni di a ga ta din candi, a ga te taa, i kande la, i kande i, a ga te taali, taali. Ga i kande ba, i kande i, a ga te taalibi, taalibi. Araŋ di ta din, i n'a candi, zama a hinka no. Ga sanniize guwanta, iri ga di ba, ga e hinka ka a banda, ra, ga e. D'i n'i daŋ care ga, nga no ga te beere, beere. Ni ga di ba din, i n'a candi, zama e din ka tawayyaŋ. Ga iri ma koy jine sanniizo do, iri ga di a, i kande ra, i kande u, d'i n'i daŋ care ga, nga ga ci aru, aru. Jine sanniizo, i kande ba, i kande a hinka, a ga te baa, zama a ga a candi, zama a hinka no, ga la, ga i, nga no ga te baali, ja, i kande ja, i kande i, nga no ga te baaliji, baaliji. Jine sanniizo, nga ga ci, i kande ca, i kande a, nga no ga te ca, ga ba nda e, nga mo ga te be, d'i n'i daŋ care ga, a ga te cabe, wala cabe, cabe. Jine sanniizo mo, i kande da, a n'a gana, a te da. I kande wa, i n'a masa daŋ nda a, a ga te dawa, dawa. Ga jine sanniizo mo, i kande ga, i n'a masa daŋ nda o hinka, ni di a ga a candi zama o din ka tawayyaŋ, nga no ga te goo, goo, ga i kande ra, i n'a masa daŋ nda o, nga no ga te gooro, gooro. Jine sanniizo mo, nga ga ci, i kande na, i n'a masa daŋ nda o hinka. Ni di ne bumbo, o din ka tawayyaŋ, a ga na din candi no. Nga no ga te noo, noo. Ga i kande ra, i kande u, wala i n'a masa daŋ nda u. Nga no ga te nooru, nooru. Jine sanniizo mo, i kande ta, i n'a masa da nda a hinka, a ga taa din candi zama i ka tawayyaŋ. Ga i kande ma, i kande u, nga no i ga te taamu, taamu. Ga i kande ta, jine sanniizo mo, i kande ta, i kande a, nga no ga te ta. Ga ja da i, nga no ga te ji. Da i na daŋ care ga, i ga te taji, taji. Jine sanniizo mo, i kande ɲa, o, i n'a masa da nda o hinka, nga no ga te ɲoo, ɲoo. I kande ta, i kande i, nga no ga te ti. Da i na i kulu daŋ care ga, a ga te ɲooti, ɲooti. Jine sanniizo mo, i kande ŋa, i kande wa, i n'a masa da nda a hinka, nga no ga te ŋwaa, ŋwaa. A ga candi zama a hinka no ka noodin. Ga i kande ra, i kande i, nga no ga te ŋwaari, ŋwaari. Ya wo no da ni di sanniize yaŋ kulu, i ga ni caw nd'a. Amma hala ay ga koy, ay ga ba ay ma ni si ka di, hala ni go sintin ka faham. Ay ga ba ni ma guna sanniizey wo ra, wofo no ga ci daale, daale? Sanniize taaci no go noodin, wofo no ka ci daale? Iri ma di hala ni faham. To, manci wane wo no. Zama wane wo, da da a, la da e, i kulu da i na i daŋ care ga, ngey no ga te dale. Dale, ay ne mo daale. To, wane wo manci daale no. Wane wo, nga mo, manci daale no, zama da ni di i kande da, i n'a masa da nda a, nga ka ci da, wala? I kande la, i kande e hinka, nga ga ci dalee, dalee. To, ni di manci daale no, ay ne mo daale. Ni di wala? To, ni di nga neeya, daale neeya, i kande da, i kande a hinka ka masa da, nga no ga candi daa, ga i kande la, i kande e, nga no ga te daale, daale. Bananta mo manci nga no, zama i kande da, i kande a hinka tawayyaŋ, i kande la, i kande e hinka tawayyaŋ. Nga no ga te daalee, ni di i kulu no i candi neewo. Daalee, ay ne mo daale. Neewo no iri ga kay da Irkoy ba, jine maakilyaŋo ra iri ga kande araŋ se Zarma ciine sanniize boobo yaŋ. Iri ga ka ni hantum araŋ se nda mate kaŋ, nango kaŋ i ga ni daŋ sanniize yaŋ ra. Iri saabu nda hanganyaŋo. Wo-din banda, iri ga ba da araŋ na maakilyaŋo guna, araŋ ma si dira araŋ mana subscribe. Zama subscribe yaŋo kaŋ araŋ goono ga te, da maakilyaŋo sambayaŋey kaŋ araŋ goono ga te araŋ wane caley se, da borey goono ka guna, nga no ga iri no gaabi ga tonton, iri ma soobay kande araŋ se boŋ feeray wane yaŋo da cawyaŋo da Irkoy ba.